Zwònë z dna wëdostóné. Czej Ôl jesz na swòjim pierszim môlu stojôł, to je na stôrim hùkù, tej w tim stôrim kòscele bëło sétmë zwònów. Ale jak òn sã spôlił, tej sã Ôlanie wëbùdowelë pëznã dali na òstrowie. Òni sobie téż pòbùdowelë tam nowi kòscół i zwònnicã, do chtërny wnieslë sétmë zwònów. Ale jak òni zaczãlë krasc òwce z lasa, towôr z òkrãtów, tej jima zwònë ùcekłë na miesce stôrégò kòscoła. Sétmë jich bëło i co sétmë lat przińdą òne wiedno na wiérzch. Trafił sã téż jednégò razu, że dzéwczã szło z masłã do Ôlu i widza na stôrim hùkù no sétmë zwònów, dwie wiôldżé i piãc môłëch. Òna sã ùdba na ten nômiészi zwón, abë jegò, jakbë do dóm szła, wząc. Czej òna jegò dwiga, òdezwôł sã do ni ten nôwikszi zwón a pòwiôdô: Czejbë jes za mie ùchwôcëła, to bë jinszi szesc za mną same szłë, a tak nie dostóniesz żódnégò. Nen zwónuszk ji sã zrobił tak cãżczi, że gò nijak ùniesc ni mògła. Wicy szczescô mia jinô dzéwczã, chtërno zwa sã Zuzanna. Òna szła za wòdą, a bëło to kòl miasta Łasëna. Jak òna pierszi wãbórk chca nabrac z rowù głãbòczégò, tej òna ò cos zawadzëła. Zuzanna sã dobrze przezdrza i widza, że tam béł zwón, a jesz dosc wiôldżi. Nimò tegò òna jegò dëcht letkò wëcygnãła. Pò temù òna spòstrzégła jesz drëdżi i trzecy, a wszëtczé dëcht letkò wëdobëła. Tej wzãła je na krzépt i pòniosła do miasta. Mieszczanie baro ùredowóny pòbùdowelë wnet zwònnicã, a Zuzka tam ne zwònë sama pòwiesëła. Temù dzéwczãcu sã jaż do smiercë baro dobrze wiodło. A czej òna ùmarła, tej te zwònë same przez sã zwòniłë: Zuzanna, Zuzanna, Zuzanna. Jesz pò dzys dzéń ten głos wëdają.